Geh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'aw tuˬ ve, Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ ve hkawꞈ, maˬ ka naˉ 38, shu htaꞈ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e piˇ ve k'o, nawˬ hui htaꞈ kaꞈ shu k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui piˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˬ tuˬ uiˍ ve htaꞈ k'awꞈ kawˬ hk'awꞈ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, biˇ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ nyiˉ keu heˆ keu laˇ leh, nawˬ hui ve taˇ poˆ hk'aw lo keu laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui shu htaꞈ kawˬ piˇ ve hk'e, shu nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ kawˬ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui hk'a cawˬ taˍ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le shu htaꞈ piˇ ve, ngaˬ hui cawˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ, shu htaꞈ piˇ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ, shu kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ piˇ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ shu htaꞈ maˇ daꞈ ve te piˇ ve k'o, shu nawˬ htaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ shu htaꞈ dawˆ pehˍ ve k'o, shu kaꞈ nawˬ htaꞈ dawˆ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ shu mawˇ hk'awˇ k'o, nawˬ ve mawˇ kaꞈ shu hk'awˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ shu htaꞈ daꞈ ve kawˬ piˇ tsuhˇ piˇ ve hk'e, taˇ poˆ hk'aw hk'a biˇ nawˬ ve shu nawˬ htaꞈ k'awꞈ kawˬ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Shu maˇ mawˬ maˇ shiˍ ehˉ dawˇ leh, shu mawˇ na mvuhˇ na taweh te ve chaw, shu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve chaw, shu awˬ shehˍ hpaˇ maˇ chehˇ dawˇ leh, maˇ mawˬ ehˉ dawˇ leh te ve kaꞈ, G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Teˇ kaˬ le le chehˇ leh nawˬ hk'a te hk'a dawˇ ve G'uiˬsha shiˍ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui shu teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve, shu htaꞈ g'aˇ tcuhˇ piˇ. Ngaˬ hui shoˉ paˍ hpehꞈ tcuhˆ. Oˇ hk'e te k'oˆ gaˇ ve liꞈ hpu chi teˇ taw, nawˬ hui shu htaꞈ piˇ ve hk'e shu nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'a cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ shu lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui shu htaꞈ piˇ loˬ. Shu heuˆ gaˇ ve hk'e te piˇ k'o, ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon g'a ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to shu loˍ ve hk'e te piˇ ve, mehˆ mawˬ tcuh ve mehˆ cuˉ paˍ, hkui luˬ paˍ k'ai gaˬ ve, naˍ paw paw ve kaˇ ve, teˇ ceuˬ le le Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ shu htaꞈ piˇ ve g'a ve yoˬ. Caˇ paˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te piˇ ve yoˬ. Yawˇ tawˇ kaꞈ maˇ yaw. Iˉsaˍyaˆ 53 awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ hkanˍ kuiˬ hkanˍ cawˇ ve hk'e, venˇbaˆ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ pon naˬ ve, ngaˬ hui awˬ pon tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ yawˇ hkanˍ pfuhˇ aˉ laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi naˍ baꞈ teˇ yaꞈ chehˇ ve k'o, hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e te tuˬ loˍ jaˇ. Shu htaꞈ maˇ g'aˇ tcuh ve pa taw, aˉ yaˇ hiˉ daꞈ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hiˉ daꞈ ve, chaw kaˬ lo tiˉ yaꞈ daꞈ tuˬ tawˆ la ve chi hiˉ ve awˬ hk'aw lo, chi pa taw Yeˍsuˆ k'oˆ ve, nawˬ shu htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ te piˇ. Nyi aˉ htaꞈ shu daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te laˇ ve awˬ nawˬ taˇ leuˉ. Miˬguiˬ hk'oˆ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na shu htaꞈ piˇ peuˬ. Awˬ to nyi ma co ha shaꞈ hk'a peu-eˬ taˇ piˇ peuˬ leh, miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'a cawˬ ve, miˬguiˬ hawˉ hk'a cawˬ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkui taw k'awꞈ hawˉ lo ceh g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ te piˇ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ shu htaꞈ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ tsuhˇ piˇ kawˬ piˇ leh, shu htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ-oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, oˇ hk'e te ve htaˇ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ shu te hk'awꞈ laˇ ve, teˇ g'aˇ le le k'oˆ a leh dawˇ sha cawˬ piˇ. A menˍ.